Isoko wha do, uyero bro wha ze. Ekpako me, me rigwe ta. Oware jo no me gwolo ghwoghwo ke omai. Ono sae karegheho ose mai jo no okpono, ogbolo Isoko no a re se ode rie Caterpillar? Professor Caterpillar, ono sae karegheho ye? Yo ogbolo ologbo jo no ma wo eva Isoko mai na. Because o kpoho ere ose yo no, eva ikpe jo buobu nu e vre. That is late Professor Caterpillar. Eva obo Ozoro. Eva aruoriwo Oghene, ukoko egbile na, eband na, they are still existing till tomorrow. Komo o wo ena no, o bi gbe ru iruo ena nya haro. Oye ma rie fiho Eloman Alakpa, no o jo omozae Caterpillar. Je gbe ahwo no i kioko na kpobi no a jo oto rie na, ai kpobi, a gbe gbunu, ovuovo o no rie he. Yo, eva aruoriwo Oghene, amara kpobi na, a re eva uyoyo ovo, a re eva ovo, a bi ru iruo na haro, a te ku uzou kugbe, a te ru oware jo. Eva aruoriwo Oghene, a de eware ikporakporo. They bought instruments. So they want to open the instrument now. A gwolo rovie re a mu ae ho e ro kporo ile. Ke ede ve a gwolo ru oware na? Oye edoka nana ti. Edoka nana no o ro ede 27 eva amara Aria, eva ukpe nana 2023. That's 27 August 2023, this Sunday. A gwolo ru oware nana eva obo Ozoro. Guess what now? Why you do like that? Why you do like that? A lot of music, melody music, good music, good playing. Oroniko a kpo ile kpa ogwo no jugbuju gbra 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 no a be ta eme ye na, uvi ile Isoko no whe bi yo, ile Isoko. Whe ve rie no ile Isoko whe bi yo. Esira no ve ni oma. Oye ma ti ye eva edoka nana 27, eva obo orewho na no a re se no Ozoro Kingdom. Wha te no me ni ki je se eva obo Ozoro. Obo Uruto. Wha te de Uruto na wha te rue ya jara yi. Is there a roundabout? Many, many junctions. Na for that place. Whe gbe rie he, na Uruto. I know say for Ozoro, e get where they dey do their feast where that big tree. If you stand for Ala, if you look at this road side, you will see one big tree for that one junction. Ehen, na that junction, just pass that junction, come inside. If you stand for that junction, so you go see the matter dey happen for there. So if you want to hear good music live, please come. Come and hear good song. Come and hear good music. Old school. Isoko old school. Share. Share. You go know now. You will know the difference between music and music. You understand what I mean? Eloman Alakpa is going to feed you with good and nice and beautiful and melody Isoko old school. O re kpo e wowo. He play them, you know, accordingly. O re kpo re ziezi, epano e ro, epano i fo. So ma me jo whe rie. When whe wo uve, no whe sae nya ze, ma lele ahwo nana ghogho. Mi no bieri na taide dani lele nene be ghogho ghogho. So nya ze ma ko ma gbe, ma lele ae ghogho. Le wo oware whe je ro fi obo kai. Whe sae je ro fi obo kai o. Normally, that one dey follow on a norm. Reko eva aruoriwo Oghene re, me gwolo re cameraman. O te ru Oghene no, I'm going to film everything. I'm going to film everything. Wha te rue, enye ahwo no wha sae nya ze ha, wha te rue epano ibro everything e ro, how e te jo. So that you too can also enjoy, if you can't be able to come. You understand? Ugho te te ome obo, ugho gbe te ome obo, me ro re camera, me ti sae re ya. Ehe. So, ugho te te ome obo, me re re cameraman, a re video e na kpobi, a re record na kpobi, a re edit ye fine, fine. Me re gbele obo na ko owha, wha je enjoy oma rai. Ehe, eria na jo ta, eta bi jo kwe he. Ma no ugho te te ome obo. O te je ro no whe bi je fi ugho jo ze re, o frefre whe mo whe ro ru kugbe ro lu o. Ehe. Ame bu ro edhere eva ha, me re je nyo whe gbagbada kpo ukpolo, Oghene je fi obo ho ko whe, ye bo no frefre, eband na. Me re wha cho na ro fi obo kai, me re wha cho na ro fi instrument na kai. Ehe, me re je wo itu ahwo gbagbada kpo gbolo, Eloman, omo ose nya, omo ose Caterpillar, me je gbile Caterpillar, me je gbile ko Caterpillar. So, ke ete ma me je jo owha Isoko soso rie. Ehe, me ta ta wha ro fro ba, emamo usi me wha ze de na, me lo oma vo eka ha. Ko isi a ga re te, oh, you must know na epano me gba na, whe te rue ye, you will know that everywhere is good. Somebody say hallelujah. Emo Christ wha se hallelujah. Hallelujah. See you later. Bye. So no at all.